ول الجھن اساں آپس اچ کیوں پیدا کیتی ہے؟ فلاں انج کیوں ہے، میں انج کیوں ہاں؟ ریڑکے نال مدھاݨی تیݙی، خلقت پیروں راہݨی تیݙی، موسیٰ نال کہاݨی تیݙی، یاری ڈھیر پراݨی تیݙی، ساݙا کیا ہے؟ کجھ وی کائنی۔ اللہ سئیاں، آخری ݙوہڑا کردے پئے ہیں اڄ دے پروگرام دا۔ تمام دوستاں کولوں ہتھ ٻنھ کے معافی منگدے پئے ہیں۔ ساݙے بارے رائے اپݨے طور تے غلط سوچی رکھسو تاں گناہ گار ہوسو، ٻئے بارے مثبت سوچو، مثبت ہوسی یار۔ اساں سوچی رکھے گلاس بھڄ ویسی، اس بھڄ وینا۔ ساݙے کول نہیں تے کہیں ٻئے بندے کول بھڄ ویسی، اس بھڄ وینا۔ کیویں احسان بھائی؟ کدے وت آ کے، کدے وت آ کے تساں دا مشاعرہ پڑھݨا ہے۔ زید بھائی، تیاری رکھو۔ ݙوہڑا سی آخری کردے ہیں۔ رمضان قیصر بھائی، مہربانی۔ چوئیاں لا نہیں ہوئی سناوݨ۔ چوئیاں سانوں آپ کوں، کیونکہ ڳلے دا مسئلہ ہے۔ تے چوئیاں تے لڳے ہیں، ڳلا کم نہیں کریندا۔ کدے وت آ کے اساں کلھیاں نوں خاموش کلھیپا ݙے ونڄ۔ کدے، بہوں شکریہ بھائی، مولا خوش رکھے۔ کدے وت آ کے اساں کلھیاں نوں خاموش کلھیپا ݙے ونڄ۔ مطلب تسی بولنا، ہنڈ ڳئی پوشاک جدائیاں دی، کوئی ہور ہنڈیپا ݙے ونڄ۔ شاہ جی، ݙولی چڑھدی ہر ہک حسرت نوں، ہݨے نال رنڈیپا ݙے ونڄ، سدھراں دیاں مٹدیاں قبراں نوں کدے آݨ کے لیپا۔ شعر چوئیاں دا تساں کہ چوئیاں کہیں نہ لڳے۔ ڳل اے ہے کہ چوئیاں لائیاں نہ کر زخماں تے۔ محسن بھائی دی فرمائش ہے، کوکا ویچ آئی۔ بہت کجھ وک ڳیا ہے، مگر ݙس نہیں سڳیندا، سٹیج دی پابندی ہے۔ مہربانی۔ چوئیاں لائیاں، لشاری بھائی، بہوں شکریہ۔ چوئیاں لائیاں نہ کر زخماں تے، سکے پھٹ ادروڑے نہ کر۔ اعتماد دے ٻیڑے ݙکھیاں دے، اکا کوڑ تے ٻوڑے نہ کر۔ نہیوں وقت خاموش وراثت کہیں دی، خالی کاسے موڑے نہ کر، بختاں دے زور تے ہیݨیاں دے ہتھ روز مروڑے نہ کر۔ جی جی، محسن وݙو صاحب بہوں مہربانی میرا ٻچہ، تہاݙا ناں پورا بھل چکا ہے۔ ذوالفقار بھائی بہوں شکریہ۔ چاہ اچھی آوݨی ہے، تہاݙا شکریہ ادا کرساں تاں اچھی چاہ آسی۔ بہوں مہربانی تہاݙی، مولا سکھی رکھے تمام میری آل سنگت نوں۔ کہ ہن ترکہ خواب خیال میرے، ہک خواب راتوکا ویچ آئیاں۔ ہک والی کن دی لہا اپݨی، ݙے کہیں نوں دھوکا ویچ آئیاں۔ میں حاتم طائی دے شہر دے وچ، رمضان بھائی، میں حاتم طائی دے شہر دے وچ ݙے ݙے کے ہوکا ویچ آئیاں۔ بکھے ٻال خاموش نہ سمدے ہن، تہوں نک دا کوکا۔ شکریہ عثمان قلندری صاحب، ہک دفعہ تہاݙا ولا شکریہ، تمام صحافیاں دا شکریہ۔